Ning teureime je hung lau, zai nang chu tewsame hang kellum gai lau seu ze Bible ne rang gai lei. Ziemmena mâ siechibe kau, karannuabe kau, ziemmena keyibe kau du ane, anui ’nggia gai ra, penui du ning hung bam rabe ze, pa lui lung gene haimena ning chi kam lei. Kane michu kichibe kau, michu mâ ning kedetchibe kau, mi lung tew hezam mai ka’nsuibe kau du, chipaume du hung ra lei kacheube ze Christian ringting hangge hung kesangbe kat te lei. Saba saseu kau, tew ra hung sa kau. Ziemmena ne ning hung dibe, aipau tâ ze Hera ne pe gume anui du tew ra hang lunei de lei. Pelama Bible gu kehungbe ka’nggiabe zane, ziemmena yibeu zene hung, siabeu zene hung mak kacheu gu mak ze, Hera lungsui tak luigum ze kehungbe, aize anui dage du pei bambe lunei zene hung lau ze rang de lei. Jisu ne aipau kehungbe tâ ze Judas, pechu kechuapeu hangge tewlia gai lei, zai pechu heling gai gia gaime dui hangge pa kellum ze, Apeu, penui je lun gai be lau, zeu ze pa kakellum de lei. Pa ka’nggiabe ane peria tew ma, kane pe pum changbe peipat chang gai ze pa ka’nggiabe tâ tew gai lei. Ziemmena mâ tewhungbe kau, pa keriak changbe kau, ki ai neibe kau, tew ’nsia ai neibe kau, chigum kau ze mâ tewhungbe ziemmena kau de lei. Chi mâ tewhungbe kau ziemmena du kahedaube gene, mi dage gingchibe ’ntu su dau bui. Zai, mi lungsiabe chui ramme du chipat lu ze anui tew keli dau bui. Zai chireu mak ze mâdau ane, mi lung tewmui rabe chui ramme du hedau gu lei. Aigumbe ziemmena du anui ringting ge kahedaube gene, anui hangge pa lui lung ze Khrista lui ’nzua bi bi ra hangge Hera ne anui dage tâtew hedau bibe chu du lau lei. Penui je hungbe kacheube ze, penui kaningbe kemau benai hezua gaibe du rang mak lei. Penui ne michu tew keleu bam ra hang pheu gaibe du mak. Kane, lun gaibe, siang gai rabe kelei ge, penui hang kellum gaibe, kehungbe gene penui je teleu gaibe, chipau de lei. Hera ne ’ndaizeu ge anui mau lun nai bei mei kacheube ze anui ning tau gai dezaine, miramme je ’nggia gai ra lun nai rabe du anui dage seudibe pat lei. Chigum ze ziemmena ranchi gene tewchang lak tibe, tâtew ra hangge, herui ka’nchibe gu pumchi anui dage wang gai mak tina, chipau ze tewchang lakbe ziegene, herui ne phui ze lung dezaine, anui mâ tewhungbe ziemmena du du ’nggia ngam bui, penui du du teleu ngam bui, penui ringting ze teleu keli ngam bui lei.